Iya, o mamu. Dole uri dena hani ye. Na. Ar tin, iya, tin. Aro idu de. Jadon noi de. Iben olode pullo sudulo. Jora andi pullo sudulo. O, somba aro ye uri, idu ye na de. Duri do. Ikkunu ta nangan olode, to nangan hi nang? Nonabi. Nonabi, to nangan olode Nibir. Aiye kolai de noi, sudu sei botol. Mongolbar, April mas 1 tarik. 6ta belin minit olo ikkunu. Te ei jora nikku hulloi sumulongor. Pujobo sajanagan porbobo gelo ikkunu. Nanan, nanakkan dinedi pujobo je sajelong ami iyot. Te sajanagan siyen se porbobo iyot sej olo. Se poredi ebode ikkunu. Ei porbobot ebode ditiyo porbo. Nuo bobo ar nuo jameibor. Mombatti bo aulette tumi dijone ei se pujobo tena salam gurinei dhoro. Mombatti bo dhoro. Ek mombatti bo dhoro. Dojona iye dhorle pariba. Te ikkunu se loge sabala bo indi, indi ja. Sabala bo. Jora andi kullo. Jora andi kullo nilo. O. Jameibor bap ma hudu? Hoi. Toke te hamot agede ai. Tuiyo jatto. Jamei ejebo parot totte. Na te edomo de. Edomo de nai. Ma. Nei be para, jo jamei bap ma nei di. Bap ma, ma bo age, bappo nei di. Bappo yo, hudu hamot jiyede. Daga loi dena nei. Hotta gurinei gore. Ami direct logot live video. Ji. Hocche hi? Ror beda. Gorani dangor. Samala bo. Jora andi kulo, mane, akai. Akai. Ejende, jameibor bap mattun lo, nuo bobor bap mattun lo, te bap bhai bekkunottun lo. Hello. Be ole jora andi kur sep dena ayo. Oi jora andi kur sep dena. Buro burittun bap mattun hoite ayo. Bekkunottun. Bekkunottun, bekkunottun. To ei bose dibe tar. Hoda ta hi ha hoto de ya. Obo de. Sep denagan, bor denagan, buro buriye, nuo bor nuo jameiyor bap mai. Oi dot. Se pala bo sejong. Tu boji paribe to? Ejette olode, jora andikku, nuo bobore ar nuo jameibore pinena pala. Sabalabo pine de. Arekko, arekko. Mane ola do, ekjon aro de mile, mile mare dige paribe do. At. Mile ora guri ni. Are iye. Dudu age do, morot to mile. Morot, ta pinu. Mile, honna hakkol pinei dibo, honna hakkol pinei dibo. Age pinei de, de. Sen apadoto. Salam guri nebo, pine no dilo de, haboli. Na, na, pul sora bol, ole obo. Pul sora bol. Gelo siyen, jora anditto tara pine didi golla, ekku siyen olo. Ekku se bara di. Sen nomborot ejette olode, phulo mala rot bodol gorana palabo aro. Aro utte do likho na se. Phulun tarare bak di. Dijon aro dige de. No, no, je pujor ami. Durian ase uguredi. Honna akkol pinei dibo, honna akkol pinei dibo. Ibe tare de, lamba bu tare de. Mile boi, tui adu parinei, tare ekkena salam gor. Sabar na. Jamei pore. Salam guri, salam guri de, tui tare pinei de. Pujora. Te tui tare adot durinei bobore tui pinei de. At milinei, at milinei. Adot durinei. Tui salam guri no paribe de. De tare pinei de. Ado saor mari dena puribo amar. Ado saor mari dena dorkar olo. No dile ki? Je thik age. Te boji haribek na no haribek? Ekko tara boji no haribek. Apatot, undi bap ma hone nije nije sala ashirbad logo. Bekkuno tulle pariba. Arekke bap ma hone tulla. Pakko budo oye. Jai hok, osubide nei. Mui, mui tau. O bangedi to bo oro sob somoi. Ten hel rai bede. Seblo de hoyse ke tui tarare puri bele, tara puri bele tori duri bosin. De, e dot tuli de uribo. Bangedi mane no bobo do. Tui, bangedi no bobo do. Agare mere to. Pile gari jani. Iye, hana bole. Biarum le potole. Tisot no jil. Mone lai tolole na. Ene je ko hari. Te porbo bhat. Ebo dala de kunu. Ani jodi madaot bande so ba do. Abo abar to no lage do. No bobo. Hi nang olode aro na? Nonabir. Nonabir bap mattun ba murubbi torobottun. Judiyo ba iyot agon, jogon iyot agon. Hiju sikkemulok tara agede olode te gabur ji elo, ikkunu jittun oyegi dibbo. Te se bo oyegi, se bisoy nineni, mane tar gaburo jinghaniyen pelenei ikkunu nuo bor jinghani elo, ekjon oporat elo. Se bisoy nineni tar Nonabir pokkottun iyot ekkan diyen mane tare ubodes mule hoda hobatte mane iyo gora honna hobo? Jamiyor bappo, iyo bobor bappo. Boi de, boi de, hole yor. Kene ho? Na, tare ne ho. Ei Nonabir guardian-une oi ekkan hoda hobatte je mui jamonne, ocche je bolelo. Sen mui mane huji mone gojilung, loi ekkene mui Nonabir sikkemulok hoyekkan hoda hobatte bari loi. Nonabi, tui do Oi, guru, tumi sottun jode. Tore sigonottun dhurinei to bap mai bor oye. Jidukko tor ittu hudumaun tore hale tulle anyon. Ikkine tui tarar ashirbad lonei ar tarar temmang hoda batta loi to mono aja an tui puror. To mono aja puror mane tottun jibe mone hoi sibettei tara bo dedon. To bap mare mu puri no doj, onno ta iye no goroj. Gom oye, sen loi na tui sugi guri thej. Te ikke tui to bap ma pele ene idu boje olegi. Te iguno mone guribede to sor sori, sigun to bap ma. Ikkine olode tottun bap dibi, ma dibi. Te aro tor nekko. Pajjon manuj tor, to ugure mane tottun dangor mone guribede. To nekko je tottun dangor, to nekkore jettoman tui hoj paj, aro tor sor sori sigunore o tor hoj pa puribo, tor bap magun sigunore o tor hoj pa puribo. Tor bap magor pele ene jiyot agocchi sen mor ikke gor noi ar, sen tui mone no gurib. Te tui to nekkur tui no sinibe itto hudum bile, ibe bile jetta sor oi, ibe bile hutto sor oi, ibe bile pittela sor oi, ibe bile mottela sor oi. Seni tui hobor no pele, to nekkottun bijer gurinei guri, sigun judi hobor pacche oi, man mojutta guri. Jidukko to borjon, toma uguredi tar itto hudumo thebak, sigun ei adamme paralle loi dole dale hinang hoi thebe, hottana ragebe, ajon madon meyeri guriye, beran seran guriye, dole gurine mane tui thebe. Te gorot tomar hinang hoi di ekka, judi jo ba soltanarani tumi negamugi gurileyo, tui baredi se hodani no hoccho. Hono jagat no hobe goi, harare no hobe goi. Lagile to sor sori agon, sigun to bap ma. Tarare hobe de, bile amare niki niki oye, niki. Seni tui baredi no hobe goi. Te tui olode sube thej, sube gum dej, sube thej, gome guri thej. Sube thej hoda olode, sube gum dej hoda olode edokken. Ago dinot do puroni giritti amolot guru thebak, sugor thebak, sagol thebak, ei sei soy sompotti thai. Te siyen olode sube gum dejchan olode ret somagot udi no paj para, baredi hi habor subor age ni nahi, gurogun agon ni nahi, sagolun bile lurot boreye bora jeyene no jai, seni godarini sei sai, bile olon salot agunun jaba jeyene no jai, agun age ni nahi, seni goda sei sai, dole gurinei tui judi gumot porot tui age, somagot sokkene udi no age de, ui bile jor ejer, boyer ejer, oma baredi na habor subor oyede. Te sagolundi abar ney royon de. Indi puro dor ma abar ney royon de. Indi udine udi hijeni guri no paj para. Ai takka durinei. Gumot no potte. Seni bekkani hamani guri gurai. Dole guri gumot pulile gum jede. Hittei redot udi no paj para. Sen hoyede. Te ikke Bairo lama suguro hoda hi hom mui. Jedokkani hoda holung mui tore, seni tui monot ragebe, buro buri, hor jidukko borjon adamme paralli, sigunore hinang tui man monditta guriye, ajan majan guriye, beran teran gurinei, tara ai tugunei, umuri dili. Ekjonor mane iye no. Bor hi gorana, bor hi niye palana, se kurtobbo ani. Tara kobadi ami sunilo. Eikunu se porendi jameibor pokkottun agede olode te gabucche hu, ikkunu kade te mok loye, ikku gabucche niyar te, ikku olode te sal lagele bile hale dore, ikku te olode nek loi, iye, mok loiye jogon, te ikkunu jami, iye, gabucche ni ar ki, te ikkunu bap oye. Bap mane ekjonor milebor nek oye de. Te ikkunu tar pokkobadi uneyo bap ma torobottun, jameibor bap ma torobottun, hi murubbi ok ba bappor, iye, jameibor bappo ok, tara kiju mane sikkotamulok gaburo jinghani pele dinei di ta jenno iyot somelo, siyot tara ekkere upodes dibatte mane hojar honna hobo. Ta se torobottun, jameibor torobottun ekjon hojar honna hoi. Aro sikkotamulok ekkena di. Jora banana. Iye, gom hamo, gom biyai, ecche ama ocche, amar jameibo torobottun, oni oi je hodokkani jameibore sikkamulok hoda hobatte iyot hojoli gurilo, senotte mui ta sideyo mui ektal huji janang, te iyot ecche mai murubbi, morotto bap ma, milebor bap ma bekkune hajir agon, te senotte sigunore mui more toma pokko nei morotto bap ma dokken oni oi je iyot hongor siyen hissu mone no guribar. Te jai hok, iye, Nibir, bises guri iyen ole Nibirore hobatte jen. Te do agedi edo bojor song je gabucche jibon gurineiyo hoyek bojor rolo gorot. Sokke se somoyanot jengeri te gorot ham horjok gocche, ikkunu alada oi jabo guri mone gorong muiyo. Iyen bises guri Nibirore hobor sangor. Agedi jebabe ole gorot bari gurutto no debol ba hoda hotte hoda gabucche jinghani ole ekkan alada sinte dara thai. Gorot bari daittogan buo no jai hombi ai. Bari daitto, goro daittoan bari amonor sodok gurutto diya no jai, palon gora no jai, te ikkunu do haje jogon poribar tangor, mane otta dole sal tangor, hombi ai sal tangor jogon ikku do daittoano ektal tor bari jebo goi, je mone hole bor bej hok haje to uguredi theleyo ja daitto tar siyen hamakkai ektal gurinei buot bani monot bani thona usit. Muiyo bile ikkunu je poribar tangelung, moro bappo bad dinei di, bappo ajai no theba, bile baba amone poribarbo salebo se ajai no theba ekku. Te ekku ja daitto tar palon gora pore mone guribede bekkun bana hono mokko noi. Bekkun goda gorbo ekku sigunor daitto mor neja guribo mo torobottun. Ecche ago gaburo jinghani jebabe tenga poije don ole horoj goccho, bile side goccho, jindi sindi ole gaburo jibani, gaburo jinghani sukku pakke bora jai. Tenga poije ekku seni guri no paribo ar, jehetu ekku daitto alada oi jeye goi. Ten ikku te hor je bobo poriye ji oleyo ikku do haje tui daitto grohon goror tare, to jinghaniyanot, goda jinghaniyanot sumaronei oi ikku sibe hindu gunor bo sajjon omsong hon. Ama thik senokke gurinei goda ejette sat jonom song mane tor daittoan ikko lo guribo. Ibe mor goda jinghanibor somari ijebe sannye guri tor monanot bani tho puribo. Senotte tar suk duk, tar suk duk, je huno somosse, osomosse seni tottun bujo puribo. Do nole hodokkani hoda to boboi tar monanot di ekka hosto thele ba besun juk thele, osubide thele, do nole bekkani tore huli hoi no paribo ole, huli no hobo. Seni tor nijor gune tare babi sene sei, ta monan buji sene sei, tottun se somossani somadan guri de puribo tare. Te hendokke guri monanot hosto par nahi, hi hendokke no miler nahi, goro puribo eje, seni bekkani aste aste tare tor jengeri pare tare bor sor gurinei tare sigei de puribo. Te senotte iyeni ekkan ekkan daitto ijebe tor hamakkai monot raga puribo sob somoi. Te tor je bobor bammagun, siguno ekku tor sodor bamma ijebe to abore ar to mare jannye guri to monanot age. Igun mo bamma gurinei. Thik senokke guri tor sor soriunore monanot ana puribo ikkunu. Iguno mo sodor bamma olak ecchettun duri se monan tor ana puribo hamakkai. Sigunoreyo je huno suge duge tor sebar ekku daitto ecchettun duri tor olo. Sannye mone gora puribo. Te senotte te aro ecche dogan ole hoda hotte hoda, iye, emon somoyot bile to bobo bile ole iye degotte bamma gorot beriballoi mone hor. Te huddur tor seni baba puribo do nole ek dagi do ekko pe goron. Ayottun iyot hitte bera borai loi de, nitto sunedi hoda batta hoi pare jogajog. Tobe hodokkani alada age. Aje mile mon ole tarar ekkan norom. Emon somoyot do nole hamakkai gorot judi guruttopurno ham no saide oi, sari pari palle do nole bej dirgo gurinei bile ek 5 mas, 6 mas olo, 1 bojor olo bile to boboi ta bamma gorot jei no par. Te seniyo hodo ola tor bijor gora puribo. Te tor bile hendokke tomadaye gorot hi jebar mone hor nahi. Te ole emon somoyot tore lajeyo hoi no paribo, lajebo, dorebo. Te seniyo ekkan ekkan nekkur tor hombiya ecche daitto age. Je hono senotte somosse, je hono mono hosto, je hono seni bijor gora puribo, tattun hendokke osubide age nahi, mane hendokke tor hi mone hor nahi, ei sannye gurinei bile hodokkani jinis, jemen iye, bile tar emon somoyot bile judi hanai ek poribarottun ek poribar dole iye hodokkani hana tana bekkani haje bek ek oibar noi, alada age, senotte sini atte gurinei bile tor hendokke mone hor, iyen hebatte iye pulona jinissan bile hengeri, hengeri iye rani hebar dap, seniyo hodokkani bekkani iye gora gora, te hintu taro to boboro seni bekkani iyeni ijebe dojonore hongotte ai. Je te to boboro sen baba puribo, iye ecchettun duri igun mo sodor bamma. To bammagun, to ta soccherigun, senotte sen iye bekkani to boboro seni babottun duri igun mo bamma olak, te ekkayo mane alada hi nang hoide, harok bilinei igun mor iye sodor bamma noi gurinei se monan anile malen sannye guri hosto oi oi ekkan gorot. Tade, tade, ecchettun duri igun mo bamma, mui tarareyo ek jinghani song, jokkon no moron, sokkon song mor sa puribo gurinei to boboro se daittoan ecchettun duri gojilo puribo. Te jai hok, bej iyot, iye. Seno thik agedi tar gabucche jinghani elo, ikkunu ta gabucche jinghani nei ar ikkunu. Nayok mok loye jagon, te ikkunu bamma ar jameibur bamma. Indi tara ekkena hai gome lagamo. Doda, doda, doda. Bobor bammagun sebakke indi, te iyen tara hitte iyot, tara hai hitte ebela. Ebela ekka jinis olode. Ecchi. Jameibur indi olakke bodagi mane, bodagi bammagun. Bobor indi olakke jameibur bammagun. Te se jinis hitte olo. Siyan olode tara je milebo paleyon, milebo mane jamei bore hintu buji dibe, sei jinissen ikku ebada agoletti bobo bammagune jamei bore mane tara bobo hinguri mane iye guribe, buji dibe. Agedi gabur olode tumi adot dolo ni guri toma mileyo ibe mane ikkunu morotto heye gurinei guri mane tui mone gorotte siyen. Ami milebo hocche, milebo pujonar karone ikkunu ami arekko morotto diye. Ei senotte ami ecche ei bobore ama punjojjo po gurinei guri ami iyot grohon gollung gurinei dojo soba. Iyen tumi mane sikriti nila diye ai. Ei durottun nei mane siyeno badi guri diye ai. Obo ei guri diye. Bobor benar tan duri duri. Bo mabor benar tan duri duri. Ei sage duri. Duri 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 ma. Tara mora ore duri chi. Tumi to hodu duri. Ai. Ei tumi je niti guribo. Siyen olode. Ami je bo bali iye, bobo hale ne bali, tamon de biche, ikkunu bobo hale ne, bobo loge ami kore loge aro mile obo, tar jibe loge. Senotte ecche amar ji, amar bo ijebe ami iye buji lolo, mane buji loni loi, dojor somaj, dojor idu ami, iyen sikriti amar elo. Iyen mane bujilo na, aro hudu hudu guri guri. Ei durottun obo, ei badi bulu bulu guri ekta age. Mane hoda to lamba guri age. Paite noyo dore on. Solla wang lo. Ikku no lo da. Tara yonga sini sini doro. Bobo, bobo mane, bobor bamma jamei bora buji dile. Jamei bo hata lo bosi. Bamma bobo buji dile. Bravo. Ikkunu olode. Nibo gaje jatte. Nibo gaje. Se jandi ajatte olode. Mor ochcher phala. Ochche phala bo olode. Hobode. Holli. Ajatte olode bobo. Bobore hobode. Se poredi jamei bora hobode. Ikkunu bobore hona uddessogan olode. Bobor dole dale tui suni manabi. Hodagano jette olode tui agedi bamma gorot ele. Sokke elede tara ji, bamma gorot ji. Ji hijebe gorot ele, jen gotte jat age gocchut. Hoito indi beriyot, undi beriyot, ikkunu sei ji hijebe nei ar tumi. Tui olode ikku ekjon grittiyoror hudu. Grittiyoror hudubor ijebe tor hi hoddukko age? Te hoddukko olode tottun tinen jinis, ikkunu tor mane tinen jinis tor olode hubon hubon. Ek, tor olode sok, den sokko tor prai han oye mone guribi ikku. Dui, den attan mor bangi, yen mone guribi. Tin, mor den dengan, yeno bangi, yeno mone guribi. Te hitte hulung mui ei tinen jinis, sok ar teng? Ei jinissen hon karone hulung? Iben tui morot guri bab hijebe mui hoi dongor ekkan ekkan. Te sokko hittey tor ekkun han oye, iyen hittey mone guribe tui? Agendi mui mone guribe te mui bamma gorot elung. Hoto mor sogot iyen pocche, ubon pocche, iben dol dekko, ubon dol dekko. Hoito mui sei jinissen bamma gorot thakke hoito sei jinissen oye. Ikkunu mui giritte aro hudu oyungi jabor. Mor ei sokko samala huribo de. Hitte samala huribo, sokkore mor bondo gora huribo de. Mui jehetu jinis padi dol no dedung. Jinis seni ei je nobo mane dol no dedung. Hittei dol no dedung karonan olode mui ekjonor grittiyoror hudu oiyung ni jogon mor sene no sajibo de. Hoito iyen dol dele do se lub eje, sei lukkun no